Mitela sakantikon ia namgipa somoiona. Dingtangmancha da·alde Robibar sal. Dakemingna da·o 3:30-ni somoi ong·aha, 3:30 bajirang ong·aha somoi. Dakemingna da·alde salrang ka·sinkala. Mijal gita ong·ja, mijalde inda ke sal raka ro·denga. Da·alde salgio penga, mikka wana wana dakenga, indiba mikkade waasangjaenga. Da·alna siman ia mikka gimin indake dakan gitan ia. Inde da·alde ka·sinkala. Dingtangmancha anga da·al na·simang baksa golpona re·bataiahan. Anga April, May ia jarangokon Facebook-niko nika. Me·chik chadambe, uani hybrid gueni gimin video tarigipakon nika. Kan·dik dakao nin, on·te dakao nin bikin anga ia. Aro bang·a. Dakemingna uagita nina skaemna anga comment ka·a. Baoniko man·a, aro na·ara badia songoni, aro na·ara gue kura pangsako baita ka·e man·a ine ma·siata. Kata bachang nanti kapa anga niemingna comment ka·a, indiba comment-o reply ka·chakja. Reply ka·chakjani gimin, ia mandede dingtangmancha company-rangniko, indake Amazon, Flipkart aro Meesho, uandakgiparangniko search ka·e niemingna, photo done, thumbnail donemingna, screenshot ka·e ra·emingna, views-na mangmang dakaiakon ine anga chanchia. Mane jegita comment ka·omangba reply ka·chakja. Komse kom comment ka·chakna nanga. Maiba comment ka·atode niemingna reply ka·chakna nanga. Maini gimin iara mandeara comment ka·engachim, maidakgipa kattako sing·atengachim, aganatengachim, seatengachim, comment ka·engachim, ukode niemingna reply ka·chakna nangachim. Indiba ka·chakja. Unasa angaba ong·bebeama inemingna sing·atoba aganjani gimin, reply ka·chakjani gimin, Meesho company-niko angaba search ka·e niemingna, Meesho company-niko angaba order ka·emna ge·a. Dakemingna ia hybrid gueko Meesho company-niko order ka·emna ge·engon, dingtangmancha angaba ge·e mangmangaija, angaba video tariate roa. Video tariate roora, ka·sne ka·sne baditaba sakrangde da·o sing·aniko nikenga, comment ka·aniko nikenga. Uamangna anga reply ka·chaknaba, YouTube kuligiparang ong·jakon. Hoito saobarangde kuligenchimma, kulijagenchimmaba, uamangkode nijaha, indiba mijal mani salrang sing·atgiparangkode anga niniara YouTube kuligiparang ong·ja. Dakemingna uamangna reply ka·chaknade man·jawa. Dakemingna uamangna aganatna gita sikenga. Saobarang sing·atenga, pangsako maikai man·a ine sing·atenga, baita ka·e pala. Aro saobarang sing·atenga, bano man·a sing·atenga. Aro saobarang aganatenga, iade tol·asakonde ineba aganatenga. Aro nangjade mama inerangba comment ka·atenga. Jeba ong·china mo, nangbo nangjabo ge·e nina sikani gimin anga pangsa order ka·emna ge·e niaha. Panggittam order ka·a, indiba panggittam order ka·genchimoba panggnigipade angni sadugipanisa, anga an·tangde pangsa order ka·aha. Pangsa ra·emingna ge·ai, mairokom niemingna. Dakemingna pangsako baita ka·echim, 150 dakerangkon. 150 dakerang nanga gita nikenga. Indiba na·simang order ka·e ge·na sika ong·ode na·simang baitanko ra·e ge·na ska uasan. Chona aro dal·ani kri. Dal·gipade on·tisa dam batkala, indiba ge·tokara. Indiba chongipade on·tisa dam chona. Indiba da·ode order ka·na gita nangjawa dingtangmancha. Da·ode an·ching offline-on bang·aha. Offline-on anga skangde nikja. Angni sandimiting somoirangode offline-o dongkuja gita nika. Indiba je salo anga Meesho-niko order ka·emna ge·aha, unode offline-rangba bang·aha. Indiba biaprangkode anga name dake rongtalja. Indiba dingtangmancha offline da·ode Facebook-rango, YouTube-rango advertise ka·emna on·enggiparangba dongaha. Aro mijal mani sal nikenga, ada Timonba advertise ka·ata gita nikenga. Saoba gue hybrid nanga ong·ode aro narikel hybrid nanga ong·ode man·aigen, WhatsApp gita ka·ataibo ong·jaode phone ka·ebo, home deliver ka·eba on·na man·aigen inemna aganatenga. Dakemingna jerangan hybrid gueko angoniko sing·atengachim. Something-de sing·atenga, jong na·ara badia songoni, banoni ine sing·atenga. Donga ong·ode angnaba pang 10, pang 20-rang on·atbora inenga. Angode dongja. Angade an·tang ge·e nina sikani giminan, angaba sandia, sandio heljani giminan, angaba Meesho company-nikosa order ka·emna ge·a. Dakemingna na·simang ra·e ge·na sika ong·ode, da·ode offline-on donga. Chonako ge·nakama, dal·ako ge·nakama donga. Aro 250 dakgiparangona kingking donga. 250 dakgiparangde namen dal·aha. Indiba chonchonarangba donga. Chonchonade 150 dakgiparangkon, uarangde chonchonenga. Baditanko ge·na sika man·gen. Uni gimin angode dongpaja. Angade hybrid gueko order ka·emna, sindi tariemna palenggipaba ong·ja aro an·tangna ge·na plantation ka·gipaba ong·ja. Uni gimin angnikode man·pajawa. Anga da·o sing·atani gimin aganatengaha. Na·simang ra·e ge·na sika ong·ode ada Timonniko man·gen. Biniko, bini video-rangko niemingna WhatsApp gita contact ka·atbo. Dakemingna dingtangmancha North Garo Hills-chiba, Bajengdoba jolni gita nikenga. Dingtangmancha gue hybrid-ko bang·e plantation ka·emingna on·skaengako nikna gita man·enga. Dal·a aro chona donga. Uniko order ka·emna ge·na gita man·aigen. Baita pang nanga uniko order ka·na gita man·aigen. Dakemingna dingtangmancha sing·atgipana aganatna gita sika. Jong na·ara badia songoni ine sing·atgipana, angade an·tangde North Garo Hills-oni. Angni atchiram mancha aro da·o angni songdonggipa manchade uan atchiram song gitan dakaia. Chel·grikja. Lower Sambrakoni ong·a angade. Lower Sambrako inchi sing·ode Dainadubi area ga·aka. Dainadubioni kilometer 5, kilometer 6-rang re·kuna nanga. Dakemingna uan angni atchiramde Lower Sambrak aro da·o roenggipade Ringgoktaram. Uan dake apsanaia. Ang atchiramoni soldar ge·sako batemingna re·bana gita nanga. Soldar ge·sako bate angni da·o songdongram man·a. Dakemingna dingtangmancha sing·atgiparangna aganaia, an·tang Meesho company-o kam ka·emna, Meesho company-nikon order ka·emna hybrid rimbaade ong·ja. Dakemingna video-rangde bakroangjok, na·simangna aganate aganate, na·simangming golpote golpote video-de bakroangjok. Video bakrodugade an·tangba nina arata. Andake gipinba aratgen ine chanchia. Uni gimin video-ko ianon dontongaina, sakantikon mitela.